Múuch' Xíinbale' jump'éel méek'táambal beeta'an tumen jejeláas wíiniko'ob ku kuxtalo'ob way tu péet lu'umil Yucatane'. In k'aaba'e' Ana del Carmen Poot Cahum, kin kajtal way tu estado de Quintana Roo. To'one' kin much'kinba'on ti'al in tsikbaltko'on jach ba'ax ku beeta'al tumen e wíiniko'ob chéen ku tukliko'ob taak'ino'. E wíiniko'oba' táan u kíinsko'ob k lu'umil, táan u kíinsko'ob k k'áaxo'on, e k ja'o'on, e k wíinkilalo'. La beetike' kin much'kinba'on ti'al in líi'sko'on in t'aano'on ti'al ka ojéelchajke', to'one' mix uts tin t'aano'on ba'ax ku beeta'al way ti' k lu'umila'. Kin much'kinba'on ti'al ka ilako'on bey wíiniko'one'. Tumen maaya wíinike' ku tuukul, maaya wíinike' aja'an. To'one' mix taak in kuxtalo'on je'el bix leti'ob taak u beetko'ob in kuxtalo'one'. La beetike' kin líi'skinba'on ti'al in a'ako'one' e ba'alo' mix beyo'. Kin líi'skinba'on ti'al in k'a'asko'one' e k lu'umile' mix tin konko'on yéetel mix tin payko'on. Le p'aax yano' ti' maaya kaaj beeta'an yéetel ti' síijnalil.